Share tohpei. Kilang kamera kau kin. Soangen mwahu nan kamera. Kalahngan en kupwuromwail, mwomwohdiso men. Iei pil pwurehng pato rehmwail. Ah I pahn pil pahn pil wiahda ehu soi. Mwail pahn long. Soi uhdahn e kaperen. Ah soi nan Pwuhk Sarawi. Kaidehn uhdahn soi ahpw padahk me mihmi nan Pwuhk Sarawi me I pahn mwomwen soi. Pil duwehte atail sarawi en rahnwet, ah I pahn pil padahk sarawi, pahn pil soi. Dene Wiewia 3. Mwail tamataman me Wiewia 3. Me Piter oh Sohn e aluhlahng ni ihmw sarawi pehn kapakap. Kuloak 3. Ni ansou me re pahn kohdahla ni ihmw sarawio, mie ohl emen e kin wisikdo ni mahn wenihmw, pehn pekipek mehkot rehn aramas me pahn pidelong nan ihmw sarawi. Uhdahn peneinei, arail rahn koaros, arail men wahdo neirair aramas oh kihdi ni mahn emen, pwurodo ni soutik, alehda, oh iangahki dipwisou me rohdi rahnwet. Pil duwehte. Ih mwomwen. Ansou me re pahn kilangada Piter oh Sohn me aluhdahdo. Ari ih mwomwen ohl me sohte kak alu, e mwomwohda, pil kak mwomwen. E kadehde ira ma ira pahn aluhdo ni ihmw sarawi de e pahn keidilahki wasa. Ari e mwomwen e pahn aluhdo, e mwomwen nan peren nan kapehdi, dene peren. Ansou me re pahn pidelong, ari ndaiong, menlau ma kihdiong ie mehkot, kihong ie mehkot. Ari ansou Pitero kilangada lahpe ahpw ndaiong me kilangadohng kiht. Ari ohlo e medemedewe nan moangeo me dahme pahn kilang, a dahme sohte e kilangki me pehn Piter ma e doke poked, ia mwomwen ara pahn mwekidki, e koasoia mehn kilang. Ah, mwahnda kilang kiht. Ari ohlo e kilang, e sohte kilangki me, e kilangki pehra, ma ira mwomwen ara pehra, ara pahn e uhla ia, pahn uhla nan poked, a pahn mwomwen sohte mehkot. Ari ni ansou likamw sohte mehkot ira kin aluhla ia, peh kau sohte mwekidihong ni poked kau. Ari ohlo nda, a pwari ehu me, sohte ar mehkot pahn paiamwahu. Ih mwomwen. Ari e sehse me mie paiamwahu ehu pahn pil kohdo. Ari ni ansou me Piter padahkihong me uhdahn e sohte nait sent, ih weitahta sohte. Ihte mwaren Sises Krais mehn Nasaret me se kin wahseri, a pahn sewese iuk en uhda oh alu. Ni ansou me ohlo longada, ari Piter koledi pehn ohlo, e mwomwen waikada. Ari ohlo e mwomwen mwisikakida nehkap kakak, e mwomwen e kihong wereirahr, sang ni ah tikitik ko, uhdahn e sohrahmwkida pwe e teng. Ansou me uhda, uhdahn nehkap kakak, ni e ngile nan dih kau, ih mwomwen, ih mwomwen. Ari uhdahn, ari pwakirau kohla pidelong nan ihmw sarawi. Kak lehkseli nan ihmw sarawi, kapikapinga Kaun. Ahpw I manokehla me e anahne sent, uhdahn e kapikapinga Kaun, kalahngan en Kaun. I kak alu, I kak kilang wasa me I sohte kak kilang sang mahs. Ari peneineio kohkohla mwein e pwand mwein awa 1. Ari e ndaiong, ohlo ndaiong nah seri, na, ma kowe kilang tehk ma ohlo ma e mie me lohdi en wahdo pwe en pwainda neitail makurer. Ari seri ko pahn kohla, seri ko pahn kohla kilangada, okay, e sohte mie, ai, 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 irail doadoahk, pehkau me mwokimwokid nan wenihmw tuhke nin sarawi, eh? Eh, kakahlek seri. Ari, ih me irail nda, ohlo kakahlek seri, e nda, pwuhkida, dahme kakahlek, I pahn sohte kak alu. Ia, pil ni ngarngarda ohlo. Ihs me wiahiong soangen, pil neitail mehn lik sent pil pwain pahtail uso.